Kwei, Raoul Louis nit icinikason. Enkon ahi kitciparik minawatc Moteskano 2016. Anotc nictam kicikaw. Aci ta ki icinam Marc-Éric. Nete ki ta ici takocinaniwon ka wapapiskitek. Nahi oskatomikom Simocka ka icinikasotc. Ekote anotc ke ici takocinaniwok. Mireritakon e motaniwok, aieskosinano aric. Kir ni metesikon cigarette. Anotc nete ni ki pe nokocikan. Memacic. Enkon ni moskimik ka apitakaniwitc. Kopan kir. Ekote aci, aci icinawarowik. Charlène nit icinikason. Nihe nin otci anotc e ki otci pe matcaian, e pe nanto kiskeritaman kokominook kimocominook e ki motetcik. Tan e iteritakonik e ki matapetcik otapatcikaniwaw. E moteian, mekwatc e matapeian nit otapatcikan. E arimak tapwe e motaniwok. Enkon ia kaie pe nanta wapataman nin ota otci. Ni mocomok, ni kokomok ka ki pe matcatcik, tan e iteritakonik e piponik e motetcik. Enkon ia nin kaie ka ki pe natcitawan ota ka ki pe matcaian. Mamo nikik. Nikawi, micta sakihin. Kwei, Bianca nit icinikason. Anotc nin kaie ka pitcerak ni posi matce motan, anotc aci ni motan. Ni ki oreriten tci pe matcaian, osam e mictenaman e kiskeritaman tan e wi ici totcikatek e motaniwok. Kecan tan e otapaniwok, nit otapanas. Ekoni tan ka mireritaman e moteian. Tapwe ariman e motaniwok, nit arimisin e motaniwok. Nanikotin micta kosikwan nit otapanas mekwatc e otapeian. Aric mocak ni potakon, ka potakaniwitc Kice Manito. Ani patam e totaman Saint-Esprit aka tepotek. Nit iteriten kotc nin, ani mocak ni petaman e pimoteian. Tapwe kaie nin ariman e pe matcaian ota. E pe nakataman otenam, mikiwam, nitanis kaie. Awacak kaie nin ni kanawapamawok. Enhe, ni kanawerimawok kaie nin. Donc ça e wi wapatarakik kaie nin tan kaie wir ke ici motetc nanake kotc nit iterimaw, kaie wir ekote ke totak nanake nikotin nit iterimaw. E wi meskanakatak kaie wir miro matisiwiniw kitci nanto wapatak. Kinapiko e matcak awacic, donc kinapiko awacic tan e ici totcikatenik. Enkon tca ni ka otci iteritaman tci pe matcaian. Tapwe tca mireritakon kiwan e nanakatcikatek e piponik mekwatc. Kitci nto kiskerimitisonaniwok atamik. Enkon tca ni ka mireritaman e mamiskamatisoian. Ka miroparik kaie neta kitci otirimonaniwok. Enkon tca ni kitci mackawisiwin pe natcipitamatisoian nit iteriten kaie nin e taian. Ekote tesinak ni ta ikiton. Mikwetc. Siméon Chachai nit icinikason nin. Kiwan ahwa wetci pe nta moteian, osam weckatc ki mikawian ni mocomipan e ki wapamakipan niheriw. E icinakonikipan ka ici tciketc notcimik, kasimikamikw e tcikekopanen. Ekote wetci ki pe matcaian nictam ka pe matcaiapan, e wi pe natcipitawapan ka ki wapatamapan weckatc. Tipirak e apicinian, nete ahwa ki itaworikowapan. Mora Tawarik tcikepanik ni mocomipan. Aric peikon ahwa ki motanan Moskomik. Nete ki itaworikowan mitowi anotc ka icinakwak ka motaniwok tca ahwe Moteskano. Enkon tca nihe ka ki natcipitawan, wetci ki pe matcaian kaie nin, e wi wapatamapan nihe e ki mikawian nihe e ki wapatamapan. Nictam tca ka pe matcaian, ekote ni ka ki ici pitikeparian tecikotc ahwa ni mocomipan, tecikotc ni ki wapamaw. Nac ka takocinian, mocak ni ki pe wapamaw e moteian. Ekote ni ka ki nosanetan. Ka pitcerak anotc aci troisième participation ni ki toten. Kecpin tca kaie awacak kotakihik ka iteritakik kitci motetcik nikotin, ekoci. Mirwacin wapataman kekocic notcimik, kon misiwe, sikopi ka arakinitc. Kekotowanok kaie takociki e nipaniwok. Enkon e kiskin ka itaniwok awik e pekatisitc. La sagesse dans le nord, parce que la tranquillité au niveau ki pimatisiwinik, ki te kaie. Ekote ahwa ke otinaman ohe e totcikatek e motaniwok. Kecpin tca kirawaw iteritamekw kitci ahwa pekatisimakak kotc ki pimatisiwiniwaw, ekoci nosanehokw kotakihik ka pe matcatcik. Nona motaniwok kaie. Ekote, mikwetc.